Mi kúdó lě hwenu, se ami bǐ, mi ma ɖo ɖagbe a? Nǔ e jɛ ɖo to ɔ́ mɛ lɛ́ɛ é ɔ́, Fɔngbe ganxó ɔ́, mi ná ɖu le tɔn se a, ɖó xó lɛ́ɛ ɔ́ mǐ kó xo bǐ xwí kplé bɔ é kó ɖo mǐ sí. Ée mǐ ka hɛn wá mi din lɛ́ɛ é ɔ́, ta étɔn xábǔ ɖíe. Mi ná tunwun ɖɔ mɛ jlé alɔ jɛ wú ǎ mɛ, axi mǐtɔn lɛ́ɛ mɛ ɔ́, timáti ɔ́ é yí kwɛ́ ɖésú bó vá xi ɖésú titewungbe, bɔ é xɔtɔ́, é satɔ́ kpó mɛ e nɔ sixú lɛ gle tɔn lɛ́ɛ kpó bǐ ɖo vɛ̌ tɔn se wɛ. Takín ɔ́ lɔ, é lɔ ɖɔ émítɔn do ɖi alɔ jɛ wú ǎ. Sun xwe mɔ̌kpán din bɔ jinukún we énɛ́ lɛ́ɛ e nɔ yá wǔ mɔ hwɛhwɛ ɖo adoxwɛ mǐtɔn lɛ́ɛ sá é ɔ́, é yí kwɛ́ ɖésú titewungbe. Lě nǔ ka ɖe gbɔn ɖo ayǐ ɔ́ jí wá jí ɔ́, mɛ ɖé sɛ́dó mǐtɔn jɛ te bó ba dǒ ná, mǐ ná ɖó gbe tɔn nú mi. Togán sísí jɛxá Romuald Wadagni, é ɖo hwɛ zɛ nú wá ɖe bló wɛ sín tɛ́nígbe mǐ dó gǔdo wá yi é. Hwɛ énɛ́ lɛ́ɛ é ka ɖo zizɛ wɛ é ɔ́, akwɛ́zínkan ná lidǒ sín ali nu ɔ́, étɛ́ Benɛ́to mǐtɔn ka hɛn ɔ́ ná ɖó nukún? Étɛ́ ná zɔ́n din káká lobɔ é zɛ hwɛ énɛ́ ɔ́ gúdo ɔ́, mǐ ná ɖó nukún nǔ ɖagbe ɖo kwɛ́ li nu ɖo tíntɔ́n énɛ́ lɛ́ɛ gúdo ɔ́? Mǐ kan xó byɔ́ mɛɖé mɛɖé te bó ná ɖó gbe tɔn nú mi. Xó ɖěvo lɛ́ɛ tɛ ɖo mǐ sí lɔ bɔ mǐ ná sɔ́ bó sɔ́ gɔ́ ná. Mi cɛ, mi bló mi ɖé, ɖó mǐ ná vlɔ́n bǐ sín kan nú mi. Kó yi glǒ jɛ́n gló sɔ mɔ̌ lě do káká lobɔ è sɔ́ nɔ mɔ hwenu kpɛví ɖé ɖo xwé gbe vɔ́vɔ́, è tɛ́ sɔ́ nɔ ɖó hwenu e è nǎ sixú ɖɔ xó kpó vǐ kpó asi kpé lɔ vɔ́vɔ́ ǎ, ɖó azǎn ma ó ján mɛ ǎ ɔ́, azɔ̌ ka ná ó ján mɛ, wezun ɖé ma ko ɖo afɔ mɛtɔn nu ǎ ɔ́. É nɔ zɔ́n káká lobɔ hwenu kpɛ e è nǎ bló ɖo vǐ kpó asi kpó kpá bó ɖɔ xó xá yě, nǔkiko, awǎjijɛ é ɔ́, nɛ̌ ɔ́, é cí ɖɔ é ɖo bǔbú sín walɔ mǐtɔn lɛ́ɛ mɛ bǐ xwí. Jǐnjǎn tɛ́ ka sɔ mɔ̌ bɔ é zɔ́n lɔ káká bɔ vǐ mɛtɔn ɖó hudó mɛtɔn, é nɔ sixú mɔ lɔ vɔ́vɔ́ bó nɔ ɖu tɔ́gbɛ abǐ nɔgbɛ ǎ, ɖó è ɖó hwenu ǎ ɖó azɔ̌ wútu. Nɛ̌ ɔ́ din ɔ́, é ɖo tí dɔn wɛ bó ɖo gbɔjɛ hɛn ɛ ɖésú titewungbe ɖo hwɛndo lɛ́ɛ mɛ bó tɛ nǔgbá élɔ́. Nɛ̌ ka ná gbɔn káká bɔ è nǎ ba hwenu kpɛ ée è nǎ zán ɖo vǐ mɛtɔn lɛ́ɛ gɔ́n é kpó wá din ɔ́, bɔ é zɔ́n lobɔ mǐ kan nǔ byɔ́ mɛɖé mɛɖé dó bó bló dobanú. Yɛ lɛ́ɛ ná jɛ dindin jí bɔ xó e mǐ sí ɖo ali nɛ́ ɔ́ nu é ɔ́, mǐ ná yi ko tɔ nú mi, ɖó mi ná tunwun ɖɔ lě hwenu e mǐ ɖe din é ɔ́, vivo xɛ́n kpɛví ɖé tɛ́ sɔ́ nɔ li lɔ vɔ́vɔ́ bónú è nɔ nɔ kpɔ́ kpódó vǐkpási kpán ɖo xwé mɛtɔn lɛ́ɛ gbe ǎ. Lo ɔ́, asi kó nɔ ɖó hudó mɛtɔn ɖo tají ɔ́, xó e nyí xó bɔ è nɔ ɖɔ ɖo gbékplé gbékplé mɛ kpódó tɔ́ mitɔn kpó ɔ́, ma tunwun ɖɔ mɛ jɛ́n nɛ́ ɔ́ vo wɛ ɖé a? Ɖó vǐ ɖó tɔ́ sín hudó ɔ́, é ɖó ná mɔ ɛ, bɔ xó e ɖo hǔn tɔn mɛ, xó e ɖo ayixa tɔn mɛ, é ɖó ná nyí ɖiɖɔ tɔ́. É zɔ́n lɔ káká bɔ mǐ sɔ́ xóyínú mǐtɔn bó kan xó byɔ́ nɔ e Viviane Anagonou e nyí alixonu sánsi é, ali nɛ́ ɔ́ nu wɛ é kplɔ́n nǔ dó, nɔ ɔ́. É tíin mɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé, nǔ e ɖɔ è ɖe lɔ lě fɔ́n bó nyi anyǎlán d'é jí wɛ, ɖɔ è kún sɔ́ ɖó hwenu ɖěbǔ lɔ vɔ́vɔ́ kléwún ɖé bó nɔ zán ɖo xwé mɛtɔn gbe ó. Lo ɔ́, vǐtɔ́ kpó vǐnɔ kpó sín gbe ɔ́ ka ɖo tají, bónú vǐ ba kpo lě gbídígbídí ɔ́, tin ɖɔ mi jí, ée ɖo hɛnkɛ́n bɔ é ɖo sise wɛ é ɔ́, é ná gbɔ ɖó gbɛ ná kpowun ɖɔ é se ɖě gbɔn ɖě, bó zán gbɛ tɔn gbɔn ɖě hǔn, é jɛ nɛ́ ɖó wǒ tɔ́ ɖo tají ɔ́, a ɖó hwenu mɔ ná sixú ɖɔ xó xá ɛ ǎ wútu. Bɔ é ná nyí ɖě, ɖěvo ɔ́, é nɔ mɛ jlé, é nɔ hɛn nǔ gěgé gblé ɖo vǐ lɛ́ɛ wú, ɖó vǐ ɔ́ xó ɖé ɖo hǔn tɔn jí, bɔ é ná ɖɔ kpó tɔ́ tɔn kpó vlafo. Tɔ́ tɔn ɔ́, é tɛ mɔ ɛ hǔn mɔ jɛ́n é kó mɔ ɛ nɛ́, é kó lɛ́ bú dó xó, ɖó é sín dó azɔ̌ wú ɔ́, é kó lɛ́ bɛ́ wezun lobo ɖidó, abǐ é sín dó nǔɖé wú ɔ́, é kó lɛ́ bɛ́ wezun bó ɖidó, bɔ vǐ ɔ́, gbǎví nǔkpɛ́nnɔ ɔ́, è nɔ gbɔ ta n'i, bɔ é nɔ ɖo énɛ́ ɔ́ kɔn, abǐ è nɔ sɔ́ alokan n'i, bɔ é ná ɖo énɛ́ ɔ́ kɔn fínɛ́, abǐ é yi hɛnkɛ́n bónú xɔ́ntɔn tɔn, gbɛ̌ tɔn lɛ́ɛ ɖɔ xó ɖě ɔ́, é ná gbɔ kú tó cí énɛ́ ɔ́ lɛ́ɛ jí. É tó nyí mɔ̌ nǔ ɔ́ nɔ nɔ nǔgbó bó nɔ nyɔ́ hǔn axɔ́, é ma tunwun ɖěɖě mɛ, ɖó tɔ́ tɔn ɖé ma ɖó hwenu lo nɔ kplɔ́n ɛ nǔɖé ɖo ali ɖé nu ǎ é. É ɖo gbɔ ɖó gbɛ nú ée é nɔ yi se ɖo kɔ́xota lɛ́ɛ é ɖée jí. É ka ɖo mɔ̌ ɔ́, é nylá ɖésú titewungbe, afɔkú ée é nɔ dɔn lɛ́ɛ é ɔ́, é sukpɔ́ lo gěgé. É ɖo mɔ̌ ɔ́, mǐ byɔ́ vǐtɔ́ kpó vǐnɔ kpó kpowun ɖɔ mɛ jlé, yě ní vɛ́ nɔ ɖó hwenu kpɛɖé bó nɔ kú kpódó vǐ yětɔn kó yi tɔn ɖokpó ɖokpó. Ɖo tají, a tɛ wa azɔ̌ aklúnɔzángbla mɛ ká vɛ́ fó ɔ́, mǐ byɔ́ vodúngbe gbla mɛ, é nyí síbígbe kpó vodúngbe kpó ɔ́, yí hwenu kpɛɖé agǒ ɖisa kpó vǐ lɛ́ɛ kpó, xɔtɛ́ kpó atá kpó we ɖé bó ɖɔ xá yě, ɖó alisá xá yě, yi jɔhɔn ɖo xu tó abǐ mi xu ta, abǐ mi yi Amazone tɛn ɖaxó énɛ́ mɛ fínɛ́ bó kpɔ́n wǎyíwáyí, mi ɖisa gbɔn xá lɛ́ɛ mɛ, gbɔn alikpá alikpá bó ɖó alisá, bónú xó e ɖo vǐ towe sí ɔ́, é ná nyí ɖiɖɔ nú we. Bónú a nɔ zán hwenu énɛ́ lɛ́ɛ xá ɛ jɛ́n wɛ nyí ɔ́, é ɖo ɖě cyɛ́ bónú xó ɖaxó ɖaxó ɖé lɛ́ɛ wá bó cí hǔn tɔn jí ɔ́, é ná ylɔ́ we: papa, lě ká cí lě ɔ́, lě lě, nɛ̌ un ka ná bló gbɔn, afɔ tɛ́ ná ɖe? É kó nɔ bló mɔ̌ káká bɔ azɔ̌ nyí mɛtɔn bɔ è ɖó ná wa vǐ tɔn ɖ'ayǐ ɔ́, é nɔ ko xo akpó sín tɔn. Tíin ɔ́ hwenu e vǐ ɔ́ wá jɛ susu jí, bó ná jɛ glegbe jɛ jí kán flan, abǐ é ná jɛ atánwú jí, abǐ é ná mɔ nɔ lé mɛ é jǐ jɛ mɛ xwé jɛ nǔɖé nǔɖé dó sin jí ɔ́, hwenɛ́nu è nɔ wá jɛ atɔ́ bló gbé, hwenɛ́nu è nɔ wá jɛ anɔ bló nú vǐ nɛ́ ɔ́ gbé. Éǒ, ní ɖe go kpowun wɛ nyí ɖɔ hwenu e è ɖó ná bló dó é kún ɖó ná dín ó, è ɖó ná nɔ ba hwenu, bó ná nɔ bló nǔ mɔ̌hunkɔtɔn, bó ɖe afɔ énɛ́ lɛ́ɛ. É má nyí mɔ̌ ǎ, hwenu e a fɔ́n gadanu bó wá jɛ atɔ́ atɔ́ ma jí é ɔ́, é ná cí ɖɔ lě tin wɛ fɔ́n sín amlɔ mɛ bó jɛ vǐtɔ́ vǐnɔ bló gbé ɖɔ ɖ'é jí. Hǔn è ná yá wǔ bó yá wǔ sɔ́ nǔ mɔ̌hunkɔtɔn jɛ blǒ dó mɛ hwenu jí ɔ́, é kún sɔ́ ná nyí afɔkú nú vǐ lɛ́ɛ ɖo sɔ́ ó. Hǔn, è tɛ́ mɔ káká bó nɔ́ mɔ hwenu nú vǐ ɖo hwɛndo mɛ ɔ́, nǔ tají wɛ lóo. Mǐ ná gosín énɛ́ ɔ́ jí, vǐ xó ɖɔ mǐ má ɖe a? Mi ma tunwun hwenu e mǐ ɖe din ɔ́, xwe ɔ́ é ko fó, bɔ é nyí nǔnyidómɛ tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ kó jɛ yiyi jí, CEP jí wɛ bɛ́ sín mɛ. Hǔn tɛ́nkpɔ́n xweyífónú tɔn lɛ́ɛ ɔ́, CEP jí é kó nɔ bɛ́ sín hwɛhwɛ nɛ́, é ko ɖe wú lɔ káká mǎ ko nyɔ̌núzángbe égbé a, sɔ yí e hɔn wá yi é ɔ́, lɔ̌nyijǐfɔ́nkan sín lɛ́ɛ è kó ɖo bǐbló wɛ. Mɛsɛ́dó mǐdɛɛ tɔn yě yi Sikɛ́ Sud ɖo wěmaxɔmɛ dokɔ tɔn énɛ́ ɔ́ ɖo Sikɛ́kɔ́jí sín xá mɛ dě, bó kan nǔ byɔ́. Azǎn tɔn gúdo ɔ́, nɛ̌ mǐdɛɛ mi ka mɔ gbɔn, nɛ̌ azɔ̌ ɔ́ ka nyí gbɔn a jí ɔ́? Mi jɛ yɛ lɛ́ kpɔ́n jí bónú mǐ ná ɖó gbe tɔn nú mi, ɖó CEP ɔ́, é bɛ́ ganjí tɛnígbe mǐ dó gǔdo ɔ́, é nǔxó dó nǔ ɖěbǔ ɖě káká jɛ din ǎ. Nǔnyidómɛ e nyí wěma wlánwlán tɔn é ɔ́, yě bló ɖo nǔ tɛnmɛ tɛnmɛ, se bó wlán wɛ a, adutitɛ, akɔ́nta, nǔ e è nǎ wlán é, nǔ e è nǎ xa é, nǔ e è nǎ nyi dó yě bó ná kanbyɔ́ bɔ yě nǎ ɖɔ bɔ è nǎ sɔ́ kɛ́n tɔn nú yě, tɛnmɛ tɛnmɛ nǔ e è nǎ wlán lɛ́ɛ é ɔ́, yě bló énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí. Nɔ e sɛ́ dó ami Gisèle Nǔcwegbe, éyɛ́ wɛ nyí gǎn ɖo Sikɛ́ Sud fínɛ́ ɖo tɛ́nkpɔ́n xweyífónú tɔn CEP élɔ́ sín yɛkan mɛ. É tínmɛ kpɔ́n ɖɔ yě dɛ gɔ́n fínɛ́ ɔ́, yě yi afɔɖé kanɖé gban tɔn mɔ̌, súnnuví we jɛ́n ká nyí gingɔntɔ́, súnnu kpó nyɔ̌nu kpó bǐ xwíí ká wá dó gan mɛ ɖé jí. Azǎn tɔn énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, adɔn nyi bó jɛ te nú vǐ lɛ́ɛ ɖó yě gba tamɛ nú azǎn tɔn kwlíkwlí bó lin nǔ kpɔ́n bó sixú wlán, ɖó ɖuɖu jí ɔ́ ba mɛ bǐ xwíí ɖé nɛ́. Mí gbɔn fí lɔ bó tɛ kpa glǎglá dó gbe ɖésú ná cɛ kpa ɖɔ lé lě e to xwe ɔ́ xwe tɔn gbɔn é ɔ́, é nyɔ́ bó yi wǔɖiɖi a jí, ɖɔ nǔxó dó nǔ ɖokpó kún ɖé ó, mɛ ɖé kún jɛ azɔn abǐ nǔɖé kún jɛ din ǎ ɖɔ có xo alɔ jɛ ta kpe ɖé kpɔ́n mɛ jí, nú mǐ dó ganjí. Mí tɛ lɛ́ zɔn dó lɔ bó dó gbe nú vǐtɔ́ kpó vǐnɔ kpó ɖɔ yě ní gbɛ kan dó azɔ̌ yětɔn nu. Nǔ e mí ka ná ɖɔ ɖo fínɛ́ kpowun é ɔ́, é jɛ́n nɛ́ émí ko ɖɔ. Nú mɛ̌si nǔkplɔ́nmɛtɔ́ lɛ́ɛ ɖésú ɔ́, yě kan xó byɔ́ yě ɖɔ a, nɛ̌ nǔ ɔ́ ka nyí gbɔn, ɖó vǐ lɛ́ɛ ɔ́ ɖíe yě wlán nǔ sín tɛnígbe káká jɛ éhɔ́nmɛ dín e, yě wlán nǔ ɔ́ ganjí a, nɛ̌ nǔ lɛ́ɛ ka nyí gbɔn ɖo akpá midɛɛ tɔn xwé, nɛ̌ mi cɔ́ yě gbɔn, lɔ̌nyijǐfɔ́nkan e ka bló tɛnmɛ tɛnmɛ nɛ̌ ka nyí gbɔn a jí ɔ́, Tíwúnlín Hwezín, éyɛ́ mɛ̌si nǔkplɔ́nmɛtɔ́, é tínmɛ kpo ɖɔ mɛ jí lé nǔ lɛ́ɛ bǐ nyi dó ganjí mɛ jí, ɖɔ vǐ lɛ́ɛ yě tɛ nɔ fɔ́n zǎn wá bɔ gan 7 mɛ e ɖɔ é ɔ́, é nɔ bɛ́ dó gan mɛ, ká gan 11 é dín cɛ́jú 5 nyí lín ɖ'é mɛ è ko fó nǔɖé jí. Lɔ̌nyijǐfɔ́nkan tɛnmɛ tɛnmɛ bló é ɔ́, é nɔ lé sɛ yi gǔdo bɔ è sin kan dó nǔ wú bɔ è lɔ́n jɛ dɔ̌n jo, abǐ è sin kan dó aga ɖé bɔ azɔn fán lobo fán káká, fán nǔ káká yi aga dɔ̌n, è a kpɔ́n mɛ bló hú gán mɛ ɖé, nǔ tají ée blǒ lɛ́ɛ nɛ́ ɖé jí. Hǔn énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí ɔ́, mǐ wá kan xó byɔ́ vǐ lɛ́ɛ nɛ̌ mǐdɛɛ mi ka mɔ gbɔn a jí ɔ́, Yusuf Sadun, éyɛ́ tínmɛ ɖɔ lé nǔ bǐ dó ganjí, mi lɛ́ɛ mi wlán nǔ ganjí. Tɔkpɛ́ Samira Balé élɔ́ mɔ̌, é tínmɛ kpo ɖɔ mɛ jí ayi, tɛ́nkpɔ́n xwe ɔ́ xwe tɔn CEP ɔ́ lé, é fá lo fá ɖo gbɛ mɛ, mi lɛ́ɛ mi gǐn nǔ kpo mɛ jí, émi wlán nǔ kpo bɔ fí e émi ɖě dín émi kún sɔ xó vo ɖɔ wɛ ɖ'é jí ɔ́, é nɔ te kpɔ́n é jɛ́n émi ɖé ɖo dɔ̌n dɛ́n. Hǔn nǔ lɛ́ɛ bǐ nɛ́ nyi dó ganjí bɔ nú tɔn tóbóé bɔ vǐ lɛ́ɛ bǐ xwíí yě yi xó mɛ̌si nǔkplɔ́nmɛtɔ́ ɖɔ nɛ́, bɔ fí ɖě dín ɔ́, azɔ̌ jɛ́n ko wa bɔ nya CEP xwe ɔ́ xwe tɔn fá e fá nya, mɛ bǐ jɛ́n wa azɔ̌ bɔ xó fó nɛ́. Sinkɔn nɔ te kpɔ́n mǐdɛɛ mǐ ɖe dɔ̌n. Lo ɔ́, nɔ e sɛ́ dó ami Gisèle é lɛ́ lɛ́ kɔ wá ɖěvo, é tínmɛ kpɔ́n ɖɔ mɛ jí lé nǔgbó wɛ é ko bló CEP ɔ́ bɔ é vɔ, é kún ka wá vɔ ó mɛ, é kún nyí fínɛ́ gbɛ vɔ dó é mǐ ko kplɔ́n wěma din ɔ́ xwe ɔ́ xwe tɔn é kó fó din ɔ́, mǐ ɔ́ mǐ ná mlɔ́ ayǐ bó sá asá yi aga bɔ din ɔ́ nǔ ɖe jló mǐ ɔ́ mǐ ná jɛ dǐdó sín jí gbɔn xá mǐtɔn lɛ́ɛ mɛ, xwé mǐtɔn lɛ́ɛ gbe, é kún nyí mɔ̌ ó mɛ. Gbɛ kún jɛ we ɖě mɔ̌ gbeɖé kpɔ́n, mɛ ɖokpó má ɖó nyi mɔ̌ ó ɖɔ nǔ ɖokpó kún kó fó ó mɛ. É kpo sinkɔn lɛ́ɛ nukɔn dɔ̌n. Nǔgbó wɛ mi dó gbe nú vǐtɔ́ vǐnɔ lɛ́ɛ, é ka ɖo mɔ̌ có ɔ́ lé yě ní gbɛ kan dó nukún kpé dó vǐ lɛ́ɛ wú nu ɖésú titewungbe, bónú è ma jó yě dó bónú yě jɛ awe kɛ jí bɔ nǔ e jló mɛ ɖokpó ɖokpó ɔ́ é jɛ nǔ yɛ wa jí bó jɛ dídá bó mǐ ná xwe nǔ ɖěvo ɖɔ ɖo sɔ e jǎwe ó. Lo ɔ́ ɖo tají ɔ́ nǔ e mɛ ɖokpó ɖokpó nukún ɖó é ɔ́ é wɛ nyí sinkɔn e ná tɔ́n ɖo tɛ́nkpɔ́n xweyífónú tɔn élɔ́ lɛ́ɛ sín gǔdo é. Hǔn mǐ yi fínɛ́ bó tunwun ɖɔ mɛ jí lé mǐ ná ɖó gbe tɔn nú mi. Mǐ ná ɖɔ toxó lǒ din, mɛ ce lɛ́ɛ mi, mi ná tunwun ɖɔ mɛ jí lé togán sí jɛxá Romuald Wadagni é ɖo hwɛzizɛ nú wá ɖé bló wɛ sín tɛnígbe mǐ dó gǔdo wá yi é bɔ sɔ yí e hɔn wá yi é ɔ́ mɛɖaxó ɔ́ é lɛ́ yi fíɖé fíɖé, é yi Togo sín to ɔ́ mɛ, éhɔ́nmɛ din ɔ́ é ko yi Côte d'Ivoire sín to ɔ́ mɛ. Mɔ̌ jɛ́n mi ko se ɖo fí ɔ́, mǐ ko ɖɔ nú mi nabí ɖo nǔwiwa mǐtɔn lɛ́ɛ mɛ ɖɔ mɛ jí lé é yi Niger, é yi Burkina Faso, mɔ̌ jɛ́n ká yi Awɔnlin xwé é nɛ́. Hwɛzizɛ tobo énɛ́ bló wɛ mɛɖaxó ká ɖe hwenu mǐ ká ɖe din é ɔ́, kwɛ́ sín ali nu ɔ́, kwɛ́ nyí ka ná lí dǒ ɔ́, có nɛ̌ to mǐtɔn ka ná nɔ gbɔn, tɛ́ mǐ ka hɛn mǐ ná ɖó nukún nya? Mǐ kan xó byɔ́ mɛɖé mɛɖé ɖo ali mɔ̌hunkɔtɔn nu. Mi ná jɛ yɛ kpɔ́n jí, mǐ ná ɖó gbe tɔn nú mi. Togo kpódó Abidjan kpó din ɔ́ nú mǐ sɔ́ vlafo mɛɖaxó Albert Hɔnnukú, éyɛ́ tínmɛ kpo ɖɔ mɛ jí lé nǔgbó wɛ, émi lɛ́ɛ akwɛ́ nyí ka ná lí dǒ sín ali nu émí ɖe ɖésú titewungbe lé. Lo ɔ́, è ka kpɔ́n ali e gosín Kútɔ́nú bó yi Togo sín to ɔ́ mɛ ɔ́, kpó kpó e gosín dɔ̌n bó wá dě ɔ́, ɖɔ kɔndókpɔ́ kpódó nǔwaɖókpɔ́ gěgé tíin ɖo ali nɛ́ ɔ́ nu ɖ'é jí. Mǐ kún sixú kpɔ́n zunta din bó yi gǎ ɔ́ bó kpɔ́n fí bó ɖɔ xó ɖo jɔhɔn mɛ ó ɖ'é jí. Ɖɔ é ɖɔ nú è kpɔ́n Tógó sín to ɔ́, kpɔ́n Benɛ́ sín to ɔ́, ɖɔ ali gěgé nu ɔ́ lé mǐ ɖó azɔ̌ wa ɖó kpɔ́ gěgé ɖé jí. Ɖɔ nukɔntɔn hwɛ̌ ɔ́, Awɔnlin e mɛ ɖaxó ko yi ɔ́, é ko nyɔ́, ɖó ényí ɖɔ è yi kpɔ́n Benɛ́ to mǐtɔn bó kpɔ́n totaligbé dɔn Tógó sín to ɔ́ mɛ ɔ́, yědɛɛ ɔ́, yě nɔ gbɔn totaligbé Benɛ́ to ɔ́ tɔn bó nɔ wa ajɔ̌ gěgé ɖé jí. É ka ɖo mɔ̌ có ɔ́, akwɛ́zínkan ná lí dǒ sín ali nu ɔ́, è ɖǒ ná xo fífá kan, bɔ nǔ e nyí Tógó tɔn bó ná wá dě, nǔ e nyí fí tɔn bó ná wá dě é ɔ́, kan yi cá ɖo ajɔ̌ sín ali nu ɔ́, è blǒ énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí ɔ́, nukɔn yi ná tíin. Ɖɔ mǐ ná lɛ́ xú dě dó ɔ́, Nizɛ́ɛ sín to ɔ́ kpó Burkina Faso kpó ɔ́ lé, è nǎ vɛ́ sín ɖɔ mɛ jlé Tógó wɛ zɔ́n lobɔ togán e tó ɖe afɔ mɔ̌hunkɔtɔn. Éeǒ, mǐ hɛn ɔ́ mǐ ná tínmɛ nú to énɛ́ lɛ́ɛ ɖésú ɖɔ lé Tógó kpó Benɛ́ to ɔ́ kpó ɔ́, mǐ ɖó kancícá ɖěvo ɖěvo lɛ́ɛ, bɔ é gbɔn vo séé nú yědɛɛ lɛ́ɛ ɖ'é jí. Hǔn mǐ hɛn ɔ́ mǐ ná ba glá dindín, bó gó bó ɖe akpɔfɔ bó xlɛ́ ɖɔ mɛ jlé é kún nyí ɖokpónɔ kɛ́ɖɛ́ wɛ nyí to e lɛ́ dó mǐ ó. Mǐ ɖó Tógó ɖésú ɖo fínɛ́, bɔ mǐ to nǔ gěgé xá ɛ ɔ́ lé nukɔnyiyi ɔ́, é ná nyí tíntíntɔ́. Côte d'Ivoire énɛ́ ɔ́ din ɔ́ lé mǐ ná ɖɔ xó ɖó fínɛ́. È kpɔ́n UEMOA sín ògɔnu ɔ́ mɛ ɔ́, ɖo akwɛ́zínkan ná lí dǒ sín ali nu ɔ́, Côte d'Ivoire ɖó ɖó ɔ́, é tɛ bɛ́ 40 yi 45 mɔ̌ sín mɛ ɖé jí. Hǔn agbɔnzɛ́n ɖokpó ɔ́ yě nyí ɖo UEMOA mɛ. Benɛ́ to mǐtɔn ɖésú ka hán ɖo ali énɛ́ ɔ́ nu ó. Hǔn mǐ ná sixú tíntín bó bló wɛ lɛ́ɛ bó byɔ́ glɔ̌ yětɔn, Côte d'Ivoire jí jɛ́n mǐ ná gbɔn ɖé jí. Gán wɛ é ɖe bɔ togán ɔ́, é ná yi to mɔ̌hunkɔtɔn mɛ bó ná sixú to nǔ gěgé kpódó Côte d'Ivoire kpó ɖé jí. Hǔn mɔ jangíjangí sɔ́ dó wa nǔ ná kpódó azɔ̌xwé ɖaxó ɖaxó gěgé tíin bó ɖo Côte d'Ivoire dɔn bó nɔ́ wa nǔ dó dě, bɔ è nɔ wá sɔ́ nǔ sín dě bó nɔ́ zé bó nɔ́ lɛ́ wa nǔ ná ɖo dɔn. Énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí ɔ́ mɛ, akwɛ́zínkan ná lí dǒ sín ali nu wɛ a jí. Hǔn Benɛ́ to mǐtɔn, kancícá e ná ɖo Côte d'Ivoire sín to ɔ́ kpódó to mǐtɔn kpó sín tɛ́ntin ɔ́, è blǒ bó ná alɔ mɛ ɖé bó wa nǔ ɖó kpɔ́ jɛ́n wɛ ɔ́, nǔ ɖó nukún gěgé tíin bɔ mǐ hɛn ɔ́, mǐ ná ɖó nukún sín yě gɔ́n. Ɖɔ Côte d'Ivoire sín vǐ lɛ́ɛ din ɔ́, Vodun Days nɛ́ ɔ́ din ɔ́, yě sukpɔ́ bó nyi ahwan lobo wá gěgé tɔn ɖé jí. Hǔn kɔndókpɔ́ ényí è to bó ko wun ganjí ɖo fínɛ́, nǔ ɖó nukún gěgé tíin bɔ nukún mǐtɔn hɛn ɔ́, é ná nɔ ali jí bó ná mɔ dó gbǎ, bɔ to mǐtɔn é ná nyɔ́ nú ɖokpó ɖokpó mɛ bǐ tɔn ɖé jí. Akwɛ́zínkan ná lí dǒ sín ali nu ɖokpó, mǐ lɛ́ kan xó byɔ́ mɛ ɖěvo mɛ, ɖó mɛ e tunwun ɖo ali nɛ́ ɔ́ nu lɛ́ɛ sukpɔ́. Mɛ ɖaxó François Kpɔ́súkú tɔn din ɔ́, é lɔmɔ̌ mǐ kan xó byɔ́, mǐ kan xó byɔ́ mɛ ɖaxó Héribert Adjovi ɖésú, yɛ lɛ́ɛ ná jɛ dǐndín jí bɔ xó e yědɛɛ ɖɔ é ɔ́, mǐ ná ɖó gbe tɔn nú mi. Mɛ ɖaxó François Kpɔ́súkú tɔn, éyɛ́ yí xó jɛ nukɔn fínɛ́, é tínmɛ kpo ɖɔ mɛ jlé nǔgbó ɔ́ lé hwihwɛ ná sixú tíin ɖo mɛwigbéjí dě, ɖo tají ɔ́ mɛwi to ée ɖo xu lɛ́ɛ lɛ́ɛ ɔ́, nǔ tají ɖésú wɛ nyí ɖé jí. Ɖɔ kpódó afɔ énɛ́ e mɛ ɖaxó ɔ́ ɖiɖe é, é kpɔ́n nǔ e ko jijɛ wɛ túntún, bɔ hwɛgbe ɖo dě, aɖǔkántɛn ɖo dě, kpoví sɔ́ dó vlamɛ nú mɛ ɖé ɖo dě ɔ́, bó yi kpɔ́n CEDEAO sín gɔnu ɔ́, é ɖo éɖée ɖó ɖo dě kpódó Awɔnlin to ɔ́ kpó bɔ é nyí ɖě. To ɖěvo lɛ́ɛ lɛ́ wá kplé bó nyí AES, bɔ yědɛɛ nyí atɔn, bó lɛ́ vɔ́ ɖo kɛ́n ɖokpó dě. Hǔn énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí, yě kún sixú ɖe mɛ ɖě bó jó mɛ ɖě dó ɖé jí, ɖɔ afɔ lɛ́ɛ bǐ xwíí jɛ́n yě ná ɖe bó ná xo bǐ xwíí kplé, bɔ énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí ná zɔ́n bó ná nyí ɖagbe nú to, bó ná nyí ɖagbe nú toví lɛ́ɛ ɖésú ɖé jí. È yi kpɔ́n ayisɔ kɔ́kɔ́ɖɔkɔ́, è mɔ Mali sín to ɔ́, bó mɔ Nizɛ́ɛ sín to ɔ́, Burkina Faso sín to ɔ́, Awɔnlin to ɔ́ ɖíe ká dě, CEDEAO ɔ́ lɔ nɛ́ ká fínɛ́ nɛ́. Hǔn nǔ e ka nyí kancícá bó ɖo akwɛ́zínkan ná lí dǒ sín ali nu ɖo fínɛ́ é ɔ́, é kún hwihwɛ ɖěbǔ ó. Hǔn gán wɛ é ɖe bɔ kɔndókpɔ́ ɖó ná tíin bɔ è ɖǒ ná wa nǔ ɖó kpɔ́ ɖé jí. Ɖɔ mǐ, ɖě mǐ lɛ́ tɛ lɛ́ɛ nǔ kpɔ́n gbɔn wɛ é ɔ́, lé afɔ ɖagbe bɔ è tɛ ko nukún ɖó wɛ xóxóxóxó lɔ, bɔ ɖě wá gbɔn lɔ é ɔ́, é nyɔ́. Ayíjá è nǎ tíin ɔ́, è nǎ xo kan tɔn. Akwɛ́zínkan ná lí dǒ ɔ́, è nǎ xo kan tɔn. Gbekplí gbekplí mɛ, bó nɔ bó wa azɔ̌ bó wa ajɔ̌ sín ali nu ɔ́, yi kpó wá kpó ɔ́, é dín dun ɔ́, è nǎ xo kan tɔn. Awɔnlin to ɔ́ din ɔ́, to ɖaxó wɛ bɔ nǔ e sín le mǐ nɔ ɖu ɖo fínɛ́ é ɔ́, é kún hwe ɖěbǔ ó mɛ jí, hǔn è kún sixú nɔ gǔdo. Nizɛ́ɛ sín to ɔ́ lɔ ka nɛ́, ɖɔ Benɛ́ to ɔ́ kpó Nizɛ́ɛ to ɔ́ kpó ɔ́, titomɛ ɖé tíin ɖo fínɛ́ bó má nyí pipeline nu a? Énɛ́ ɔ́ ɖésú ɖo fínɛ́ bɔ énɛ́ ɔ́, é ɖo kɛ́n ɖokpó ɖo fínɛ́ sín xwe nabí ɖé ɖíe. Hǔn énɛ́ bǐ xwíí ná fɔ́n cí te din, bɔ akwɛ́ sín sánsán sín ali nu ɔ́, nukɔn yi ɔ́, é ná sixú tíin káká sɔ́ yi, bɔ nǔ gěgé tíin bɔ Benɛ́ to mǐtɔn hɛn ɔ́, é ná ɖó nukún ɖé jí. Éyɛ́ ɖɔ énɛ́ ɔ́ káká sɔ́ yi ɖó. Mɛ ɖěvo ée mǐ lɛ́ kan xó byɔ́ ɖo yɛkan ɖokpó énɛ́ mɛ é ɔ́, é ná nyí mɛ ɖaxó Héribert Adjovi nɛ́. É lɔmɔ̌, é wá mɛ ɖaxó François gúdo, lo cóbó wá ɖɔ xó ɖó mɛ ɖaxó ɖě ɔ́, éyɛ́ ɔ́ tínmɛ xó gěgé cóbɔ é yá xú dě dó. Mɛ ɖaxó Héribert Adjovi tínmɛ kpo ɖɔ mɛ jlé Nizɛ́ɛ sín to ɔ́ kpó è kpó jɛ́n wɛ nyí ɔ́, titomɛ ɖé tíin bó tɛ ɖo xóxóxóxó ɖ'ayǐ kpó hwenu e mǐ jɛ mǐɖésú sí ɖo Benɛ́ to mǐtɔn mɛ fí, e è ylɔ́ ɖɔ oléoduc nɛ́ ɔ́, é nɔ hɛn kwɛ́ gěgé wá nú Benɛ́ to mǐtɔn káká sɔ́ yi lǐva 600 jɛ jí ɖé jí ɖo hwenu kléwún mɛ. Benɛ́ to mǐtɔn, nǔ mɔ̌hunkɔtɔn le ɖu wɛ din é kún tɛ hwe ɖěbǔ ó. Bɔ é zɔ́n káká bɔ égbé din ɔ́, nǔ nɛ́ ɔ́, é nɔ yi vɔ̌ tó bó lɛ wǒ sín wú ɔ́, lé nǔ gěgé tíin ɔ́ Benɛ́ to mǐtɔn hɛn ná ɖó nukún, bɔ ɖo sun ɖokpó mɛ abǐ é hwe bǐ ɔ́, mǐ ná hɛn ɔ́, mǐ ná mɔ lǐva 300 mɔ̌ dó ògó mǐtɔn mɛ ɖo Benɛ́ to mǐtɔn mɛ fí ɖé jí, ɖɔ xwe 10, xwe 20 e jǎ nukɔn dɔn mǐ ɖo kpínkpɔ́n sɛ́dó wɛ lé nǔ gěgé tíin bɔ mǐ ná ɖu le tɔn. Titomɛ ɖěvo tíin bó ɖo Sɛmɛ fínɛ́, kpó abla nyɔ kpó nǔ ɖěvo ɖěvo kpó, énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí din ɔ́, degbo sín kwɛ́ kpódó axɔ́súkwɛ́ kpó e nɔ sú dó axɔ́súgbá mɛ, nú e nyí azɔ̌xwé ɔ́ bó ɖo to mǐtɔn mɛ ɔ́, énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí ɖo fínɛ́ bɔ è nǎ nɔ sú dó gbǎ mǐtɔn mɛ. Kwɛ́ kɛ́ɖɛ́ nɛ́ ǎ é jí. Nǔ ɖěvo tíin ɔ́, Benɛ́ví lɛ́ɛ yě ná mɔ azɔ̌, mɛ gěgé ná mɔ azɔ̌ ɖo fínɛ́ káká sɔ́ yi 3000 jɛ jí, mɛ gěgé tɛ wa azɔ̌ ɖo fínɛ́ wá yi ɖé jí. Amɔ̌ nú azɔ̌ ɔ́, é fó bǐ din bɔ è nǎ yí gbɛtɔ́ ɖo fínɛ́, hwe bǐ káká ɔ́, è nǎ yí gbɛtɔ́ 500 bɔ yědɛɛ ná nɔ wa azɔ̌ ɖo fínɛ́ hwebǐ hwenu ma ɖu kwɛ́. Énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí mɛ nyí nǔ ɖagbe wɛ a jí. Hɔ̌n è kpɔ́n énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, zohúnglítɛn e nyí Kútɔ́nu tɔn é ɔ́, nǔ gěgé tíin bó nɔ́ gbɔn fínɛ́ sín, bó nɔ́ xo to énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí cá. Hɔ̌n è kpɔ́n énɛ́ lɛ́ɛ, bó kpɔ́n kwɛ́zínkan ná lí dǒ, ajɔ̌ e è sixú wa é, mɔ ɖaxó ɖaxó e è sɔ́ sixú sɔ́ bó wá sɔ́ tun te ɖo to mǐtɔn mɛ fí bó yí azɔ̌watɔ́ lɛ́ɛ, bɔ yě ná sixú wa azɔ̌ énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí ɔ́, akwɛ́ nɛ́ ɖ'é jí. Ɖɔ é ɖɔ mǐ yi kpɔ́n ɖo 100 jí ɔ́, mǐ ná mɔ 20 ɖo 100 jí, mǐ ná mɔ 40 ɖo 100 jí, mǐ ná mɔ 60 ɖo 100 jí, énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí ɔ́, nǔ ɖagbe nɛ́. Ɖɔ nǔ e ná gosín dě gosín dě bó gosín dě bó wá ɔ́, fítɛ́ byɔ́ é ɖe a jí? Mɛ nyí to ɔ́ sín gbǎ mɛ wɛ a jí? Toví lɛ́ɛ wɛ ɖo vivo wɛ, toví lɛ́ɛ wɛ ɖo nukɔn yi, bɔ to mǐtɔn ɖo nukɔn yi wɛ ɖo akwɛ́zínkan ná lí dǒ sín ali nu. Hɔn yědɛɛ ɔ́, yě ɖɔ énɛ́ lɛ́ɛ káká sɔ́ yi ɖo mǐ se ɖo nu yětɔn é ɔ́, mi jɛ́n mǐ se ná. Hɔn mǐ nyi dó kú ná nú togán ɖɔ mɛ jlé gbězízɔ́n énɛ́ ɔ́, ní gbɛ kan d'é nu kpó bónú to mǐtɔn nyɔ́ lě mɛɖé mɛɖé ɖo ɖiɖɔ gbɔn wɛ é. Xó ɖěvo e mǐ ná ɖɔ nú mi ɖo fí, mǐ ná gosín adoxɔsá byɔ́ axi lɛ́ɛ mɛ, bó gosín axi lɛ́ɛ byɔ́ adoxɔ mǐtɔn lɛ́ɛ sá. Nǔ e hán ɖo adoxɔ mǐtɔn lɛ́ɛ sá é ɔ́, é ná nyí takín kpó timáti kpó, ná ɖó è nɔ yá wǔ mɔ yě hwɛhwɛ alɔ sɔ́ nyi nu hwenu. Nɛ̌ ɔ́ din alɔ ka jɛ wǔ kwín ɖokpó lɛ́ɛ ɖo axi mǐtɔn lɛ́ɛ mɛ, amɛ mɛ ce lɛ́ɛ mi, toví tosi lɛ́ɛ bǐ ɖo có xo sú wɛ. Mi vɛ́ kpɔ́n yɛ lɛ́ɛ, bónú lě e ma ɖe ɖo makán mɛ é ɔ́, mǐ ná gbi jǎ tɔn nú mi. Timáti ɔ́, é vɛ́ axi lě lě káká, lobɔ xó ɖɔ é ɖɔ émí ǎ mɛ. Mɛɖé sɛ́dó mǐtɔn lɛ́ɛ ɔ́, yě jɛ te, bó yi ayǐ ɔ́ jí ɔ́, yɛ lɛ́ɛ ná jɛ dǐndín jí bɔ mi ná kpɔ́n. Ɖó timáti ɔ́ ɖo axi mǐtɔn lɛ́ɛ mɛ ɔ́, nǔgbó wɛ é ɖo wǐwá wɛ, bó ɖo sonu sonu tɛnmɛ tɛnmɛ tɔn. Lo ɔ́, alɔ ka jɛ wǔ lě kwín ɖokpó. Atakín ɔ́ tɔn ɖɔ doo ɖíe bó kpa azinkpo bó gbɛ́ te sí. Ɖó akwɛ́ ɔ́ vɛ́ axi lě lě káká, lobɔ è sɔ́ kwín ɖokpó nú we ɔ́, ma sɔ́ glǎglá xó ɖé ɖɔ wɛ ó. Nɔ e dó sí é wá yi xo fínɛ́ jɛ nukɔn, é tínmɛ kɔn ɖɔ ayi, timáti xó ɖɔ è ɖe a jí lé nǔ nɛ́ ɔ́ ko vɛ́ axi sín sun 3 ɖíe ɖokpó lě ǎ é jí. Ɖɔ è nɔ xɔ káká din bó nɔ xɔ caki 50, caki 90, bɔ é nɔ zɛ mɔ̌ wú káká bó nɔ ɖidó, xasun ɖokpó ɔ́ nɛ́ mɛ. Égbé din ɔ́, é ko lɛ́ vɛ́ axi lě káká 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 bɔ alɔ kún jɛ wǔ ó. Ɖ'ayǐ ɔ́, é ko nɔ xɔ caki 15, caki 20, caki 18 ɔ́, a ko mɔ timáti towe dó kɛ́n ɖokpó bó ko nǔ ɖa ná xóxó ɖ'é jí. Ɖɔ aklúnɔzángbla e mǐ dó gǔdo wá yi é, mɔ̌ jɛ́n kwɛ́ jɛ jí, é nɔ yi aga bó nɔ wá do, bó nɔ yi aga bó nɔ wá do é nɛ́. Axisinɔ lɛ́ɛ ɖésú ɔ́, yě nɔ vɛ́ sin nɔ lé émí satɔ́ lɛ́ɛ wɛ kpɔ́n jɔhɔn mɛ kpowun, bó wun kwɛ́ d'é jí lě e jló émí gbɔn sín ɔ́, émí ɖɔ có xo é kún nyí mɔ̌ mɛ, bɔ yě wá lɔ ɔ́, émí nɔ gbɔ vo sa nú yě wɛ. Mi lɔ mi vɛ́ xɔ bó fí e è nɔ xɔ sín ɔ́, fí ɔ́ wɛ é vɛ́ axi ɖe ɖo dɔ̌n mɛ. Zaanɖé din ɔ́, kpɔ jɛ́n é ná lɛ́ kpɔ sín, bɔ yě ná lɛ́ vɔ́ ɖu le tɔn, caki 5, caki 10 din ɔ́, é ná lɛ́ jɛ mɔ̌ fɛ bɔ mɛ ɖokpó ɖokpó ná lɛ́ jɛ le tɔn ɖu jí ɖ'é jí, hǔn adohu adohu ɖěbǔ kún ɖ'é mɛ ó. Nɔ Claudine nɛ́, éyɛ́ tínmɛ kpo ɖɔ mɛ jlé, ayi nǔ e xó ɖɔ è ɖe fínɛ́ din ɖó takín wú ɔ́ lé gbǎtakín alɔ kún jɛ wǔ ó mɛ jí, alɔ ɖokpó yětɔn kún jɛ wǔ ó, ɖɔ é yi kwɛ́ caki 120 mɔ̌ ɖo fínɛ́ din, bɔ xasun ɔ́ nɛ́ mɛ. Nú hwi ná xɔ xasun vlɔ́ abǐ vlɔ́ sín vlɔ́ mɔ̌, a nɔ hɛn caki 30 mɔ̌ ɖó gǒtó, hɔn a ma nyɔ́ bló ǎ, è ná ɖibla sa kwín ɖokpó nú we kpɔ́n 1, gbǎtakín ɔ́ nɛ́, ɖɔ é nɔ zɛ mɔ̌ wú káká lo é ná xɔ nyí kwɛ́ caki 100, caki 90 ɖ'é jí, takín kpowun to mǐtɔn mɛ nɛ́. Nɔ Faridath é ɖésú ɔ́, é wá bó lɛ́ ɖɔ xó ɖokpó, é tínmɛ kpo ɖɔ mɛ jlé, takín xó ɖɔ è ɖe fínɛ́ din bɔ nukún mi mɔ nɛ́ ɔ́, alɔ kún jɛ wǔ ó mɛ, agbin towe kún ɖó alɔ ó, ma hɛn kwɛ́ gǒtó ɖésú titewungbe ó. Éyɛ́ tínmɛ kpo ɖɔ mɛ jlé, nɛ̌ ɔ́ kún ka vɛ́ axi ɖě ɖ'ayǐ ó mɛ. Ɖɔ ɖ'ayǐ ɔ́ kwɛ́ caki 40, caki 35, caki 30 ɔ́, a mɔ nǔ towe ɖo kɛ́n ɖokpó ko ajɔ̌ towe wa xóxó abǐ xwégbe a jǎ xɔ nyi ɔ́, a ko ɖó gbǎtakín towe. Égbé din ɔ́, a ma dó kwɛ́ caki 100 hú mɔ̌ lɔ dó gǒ ǎ ɔ́, ma sɛkpɔ́, a sixú wá axi ɔ́ mɛ sɛ dó xwíxwú gbɔn zɔzɔ ná ɖɔhun wɛ é wá cící ɛ, é ka ko cí mɔ̌ din ɔ́ lé sun ko yi 4 mɔ̌ ɖ'é jí. Ɖɔ nɛ̌ è ka ná bló gbɔn, bɔ nɛ̌ ɔ́ é ná kpɔ a jí, émí ɖo byɔ̌byɔ́ kpo ɖɔ mɛ jlé, ɖɔ è sixú to bónú é kpɔ, é ná nyɔ́ nú yědɛɛ sú ɖ'é jí mɛ. Ma ɖɔ axisinɔ lɛ́ɛ, nú yě wá bó ná xɔ nǔ ɔ́, alɔ kún jɛ ó, émí nɔ gbɔ vo sa bó nɔ ɖó awɔnnu ná, bó nɔ xó ɖɔ lě káká káká có ná sixú sa kpɔ́n 1, kpɔ́n 2, kpɔ́n 4 nǔ ɖé. Hɔn alɔ kún jɛ lɔ vɔ́vɔ́, nɛ̌ ɔ́ é ka nyí agbɔnzɛ́n adoxɔsá lɛ́ɛ tɔn nɛ́, bɔ é zɔ́n lɔ bɔ alɔ nyi nu ɔ́, é ɖo wǔvɛ́ wɛ ɖésú titewungbe. Sixú bló gbɔn ɖě ɔ́, é ná nyí nǔɖé bó nyɔ́ ɖésú nú toví lɛ́ɛ titewungbe. Mǐ ná kó ta lobo ná kó jɛ sin nɔ kpo ɖo dotɔ mɛ cóbɔ è nɔ mlá tɔ káká ɖɛ́. Mǐ ná dó gbe nú mi ɖɔ mɛ jlé, mi kú dó te bó kú dó tóɖómɛ kpódó yɛ̌yi kpó sia. É ná cɛ́ mi, nǔ e jɛ ɖo to ɔ́, é ná lɛ́ kɔ wá ɖěvo sɔ.